Pemerintahan on sampe pemerintahan 35 taon. Tetap ndang adong dilehon nanggo apala kedua. Holan mansalothon pe tu boru, bere, ibebere. Jadi molo au sian na huboto mangidohon tu hita, molo tung sian, songon na nidok ni bapa tuaku do nangkin, unang antong gabe kesombongan tabaen. Ala hita nama, ala hita nuaeng na gabe sipungka huta manang na gabe hulahula, gabe dondon pate on di hami. Mana patung? Mana patung? Mana patung? Bagus. Almarhum Hapu Maringan, pintor na pinda tu amanta lae Istiqbal. Hera i dope perubahan-perubahan perpolitikan on. Jadi molo boi. Mata paringan basa i. Alani i minta i pason boi marpungu tali son di bagas ni amang ni da di tingki on. Tahun depan bisa saya kepala kita Raja Uluan. Ba, na denggan do i hatamuna i. Jala ingkon dukung acaramu do au. Asa tanda na pas matari. Salon. Pas mungkin yang belum betul artinya tak pula lapatanna. Bilang lo udah resmi tu hita bapak mertuta Raja Uluan do tak pula. Kata songon i sengkalahi, jelas pandok oleh kunang ku pecahan sengkalahi. Enggo hita ma tetap dos rohanta on sidu. Molo ia tong na boi, alana daba molo cara songon i annon, molo rorot tau be. Mana masih ada? Oh. Persautan. Persautan. Ala sodok nami pada saat i. Rasa molo hami dohot, ala ndang dohot hami gabe siparhatan ngon dohot nang disi. Nah, ala ndang dohot hami pada saat i disi. Bisa dahat hami kan. Jala molo pangidoan niba. Sadong persautan, tong mari riktamu. Tong na dong aku nang usai dulu, nah. Olo, olo, olo. Olo, olo, olo. Laos satari angka ajo pe di domu tau. Sia pe songon on. Maksud tu tabe ni arat to. Ini itu. Nah, ini itu tuh angka pe songon on. Uraza apa? Naung satolop sapandapot hita. Di naung taujakkon nangkinin tariri angginta, na gabe kandidat di Malaysia. Wari hamu ita saluhutna. Karena ise ma sian hita paborhatonta laho mandapothon hahaluinta. Sede-sede baru penon kelangkatan. Masih pada duduk kah, habis sudah kah? Keputusan lah, rapat. Ini guru baik nonton, menari biasa dulu. Nah, ya uli. Jala lokal tempatna. Hai, meja festival, Mak. Oh, ya, kalau bilang kan. Ala Baca guna do tong ini, ini nama. Jadi kami ini si Wi. Ada yang ada di Fitri, ben, aja. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, ala tongtong dope huida hami denggan ni basam na tongtong mangaramoti hami, dijongjongi Ho Tuhan punguan nami on, gabe boi hami mambuat kesepakatan i ma di na naung dos tahi nami pajongjongkon anggi nami Ama ni Peni gabe calon kepala desa di desa Sinta Dame. Antong ale Tuhan, pasti di bagasan sada ni roha, di bagasan las ni roha, jala tau hasangapon di goarmu na badia i. Mansai godang dope Tuhan na naeng siulaon, jongjongi ma hami, dongani ma hami, manang tu dia pe hami mangula siulaon nami na hombar tu lomo ni roham. Tuhan Jesus Tuhan nami, nang di na mulak pe hami, boi hami pajumpang dohot keluarga nami di bagasan sada ni roha dohot di bagasan las ni roha ni asi Ampu i. Antong ale Tuhan, na tu angka tingki na naeng ro, mansai godang angka sipingkiran nami, angka na naeng siulaon nami, molo Ho na mandongani hami, sai na saut do i hombar tu lomo ni roham. Gok dosa do hami ale Tuhan di ngolu nami, jumolo sesa dosa nami na godang i, asa nami, naung so pahohot hami tu adopanmu, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus hami mauliate ma di Ho, rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa dosa nami songon na sesa nami. Amen. Shalom.